Pirang. Yo, tengok pira pagi? Tengok ada bini, oh. Pak, lo kemade pido, kemade bilahi, kemade bini, oh. Ini bukan dia lo kan, se. Pun ada, oh. Oh, iya, iya. Lak tenong. Lak tenong. Lak ba wajah nogi awi tenong, na. Lak empuk, na. Dia o ba lak pirang, ya, Bang? Belaang, oh. Kalau warna jano, dia warna hijau. Bebelang. Merah bebelang, kuning, lah burung kakak tua, anak kau dah. Balik saiga. Ya, ku aja. Do o je, wo. Toh? Tapi bulan muko bayar, Bang. Ya, maksud lu bayar bulan muko, hoi. Ko ni langsung tempat bila lo bayar bang muko, terus si warung dia. Oh, ai, ko sepaso, boy. Mbak si, kami udah mulai ngerti yang ini, Bang. Aja coba salah ngerti, dan no, namuk cau ku mau keliling-keliling, bilang, "Dek, lak saja caci lo kontan." Kalau butang, kalau kagak tiak, dia lo tiak nempe, lo tiak nempe. Cau ku sinyap, pe. Aku dah, oh, si keme men ngerti, biak ninggal kan ngerti. Aja uku dah, uku coa ku cayo iga kecek ugi. Kio kene pas sineke, uku jaga caci, dia masih piang, ala ko ulu, uku ulu. Lah, baik, oh, wo. Aja sini. Uak ku, wo, di tengah, ada sabu, ya. Saya si masalah sabu, ya, ko yang butang. Cak si warung, cak si warung, warung mau lihat ke butang. Uku yang bilang dia ba lo, doanya ba lo caci kontan, sopan. Kalau butang, sesabar ko. Kalau lagat bak no, dia bak no pe. Ala ko ma warung mukuan nado no. Teko no lo kopi ang melu, lo kopi ang hijau. Au gen wo, maaf, wo. Wah, butang, butang. Bocah caci ban teroai, bawa kawan. Ala baga tayu lo butang, oi. Hah? Wo, jak pasai no. Butang, butang, butang. Ko sarok mukuan. Nah. Oh, betiak na pe, nanti ada pe. Oh, nanti ada pe. Oh. Contoh tiga umur. No, ino. Lo biang, lo butang. Wah, ni ne ya. Oi, dah dah. Lo tayu lah, ni apa? Sudah.